Shvngbe svng pàmvrà dèni nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 9 ciq kèní 11 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq mòngkà taq Vpèí ngà svng èshòng dø ngàí gø namaq svng shùngìe wa we kàpung taqkèní zø̀m nø dèniò mòngkà kèní vràshì nø nònggùn zí mvyǿ we taq Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq kaq svng gadv́ngte shùnge wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesuò shóngnøt nø ang taq vl we í dv́ngte shvngbe svng zí lún we shóngnøt, lv̀ngdø̀m mvpv́ng yv́ng mvlúnshì we shóngnøt, nøngmaqí mvcíng mvràrì we shóngnøt pv̀n íe. Vkàngpè Yesuí Vpè Gvrayò shóngnøt mvcø̀n svng vtoshì lú nò padø Vpè Gvrayò shóngnøt svng vtoshì lú nò yv́ngkèní dvbù nøtshø̀mlv́m mvdv̀m dvgá dø ring vtv̄ng dvbùlv́m rà màvl. Wepadø shóngnøt vtoshì lún we dvbù nøtshø̀mlv́m taq nøngmaq kaq svng gø rvtø̀ vrv̀m døngv̀ng dvzv́r mvyǿe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 8 ciq taq brìmrøng mvdø̀ng í we kàshvbóng taqkèní zømshì lúnlv́m rvt go we gø í nø dèniò mòngkà taq nø angò shóngnøt vdùng taqø zømshì lúnlv́m dvpvt nvng Vkàngpè Yesu dvkv́mkàrì svng gø rvtø̀ vrv̀m cv́n dvgøm lúnlv́m dvpvt lap we svng yv́ng lúnshìe. Ya vshø̀m vtú svng shø̀n we mvnggá nø Vkàngpè Yesu taq vl we mòngzø̀l lòng nøngmaq vdùng svng gø gùng daq weí kø̀mzøp lúnlv́m dvpvt dvtut shvdøng shvngv́ngshìlv́m rvt íe. Brìmrøng padø Vkàngpè Yesu Kristu taqø zømshì lún kvt, angò shóngnøt taq shvdøngshì lún kvt, Kristu nvng shvlá vtv̄ng vtoq vtip vzø̀m vzvp vrv̄ng lún gǿ kaq svng nø dø̀ngku bv̀nchvt gv̀msùng wulaq bv̀nchvt móng lvmàng dvgá bv̀nchvt kapà í gø ang kaq nøt zá màdvzv́r. Rvcv́ngcè lvpat taq mòngzø̀le wa lòng nø kv́mnøt tvrà taqø dvbù nøtshø̀m nø byo lún gǿ íe. Kv́mnøt tvrà taq kø̀mzøp ra dvgvp mòngzø̀l lòng gø tuq lúne. Vjú røt we taq dvbù mòngzø̀l lún we lvpat nø mvdø̀ng nv̀mlat mv̀nggá í lú ngì jø̀ngjǿng mòngzø̀l vsvng nø byoe. Jø̀ngjǿng byo vsvng gø mòngzø̀le. Your love is your weight wa shànshér pè Saint Augustineí shø̀n yà ngà. Nàò shóngnøt nø nàò vlé ching íe. Nàò shóngnøt nø nà lvpat nò ang dvpǿ íe. Shóngnøt te dvshàshà nàò lvpat ang lvjø̄m gø téwa kø̀mzøp mv̄nshìe wa kà íe. Wervt vpǿí we pèmènvm chv̄ng ma Vkàngpè Yesuò shóngnøt lvpat taqø rvtø̀ vrv̀m vzø̀m vzaq mì taqsórí Vkàngpè Yesuí zi we ring vtv̄ng kø̀mzøp we dvbù nøtshø̀m mòngzø̀llv́m lùng svng vtoshì laq lú nì wvng dvshat taqsórí nònggùn zi mvyǿe. Shvngbe svng oqà.